En pird tiya ra çevre yolu. He, çevre yolu Erzincan'a bağlanıyor. Ama tiya bağlamış bir şey, zaf benziyor. Zaf benziyor. Zaf benziyor. Çizden yani. Memleket bilmem ne yani. Bir kere Erzincan nişin ha. Bir de iki kere Sancak, Ayzer'de da çiz. Wa ku wextê ra vor esta, ondan sonra ya memleket ma weş aslında, gerek ama ma bon pa zaf weş. Biyana kışa biya. Ro, ro Çetin gina, arkadaşı Çetin. Sebe Çetin? De biyare mune Çetin o. Ro Çetin qalp krizi kar. Başkan. Başkan. Çetin başkan. Sebe? Ulan ne başkan? Çetin. He. Ro biyare ya, biyare, biyare, biyare Çetin. Abi Çetin, sebe? Çetin. Bira, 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 bira. Ero sebe? Sebe? Çetin. Midale bik, tam midale bik. Çetin. Ben de ambulans. Ben de ambulans. Ay bravo, ay bravo. Baxtı tırıl bisyavu. Çiman til berdewu, lê sarê te girdawu. Ay birawo, ay birawo. Ay birawo, ay birawo. Birê min o emir kilmo. Dinya tirî nîmenda. Birê min o geçte zevyoy. Ti kî xwu temamî kerdo. Dinya tirî li bî tengo. Ti kî xwu li bar kerdo. Ay birawo, ay birawo. Ay birawo, ay birawo. Birê min o emir kilmo. Ena dinya nîmişa. Menî